Kahá'ati moxia ûti, enepora véxina ûti kopénoti moxia ko. Anéye kora ri pasit, anéye kora sue eno visóneu ûti, ki bun ne íhae vanúke ki kosa. Heu kôe uhá koêti ako aunáti ne visóneu. Enepone kahá'ati, kompaixão i ti bun na. Vépemopi itúkeovo îti porexó'ovi hána'iti xunáko ukeâti xikóyoke, motovâti véxinoa viyéno, óvokonoku, ukeâti nekôyo. Motovâti moxia ko no itúkeovo. Itea heu kôe iyénonjapa yâyeke, ûti xâne ako komo'ínoati. Itea aínapo yákoe. Mokia ne yâye heu kôe ûti. Peréxa ûti káxe, enepora ínoku semana. Hána'iti símoko heu kôe iyénonjapa íhae Mbókoti. Enepora nzá'ine, hâ'i ûti, enepora momento ko vépemopi itúkeovo îti porexoâ ne hána'iti pero asa ko yomisione, eno ava heu kôe iyénonjapa enepora káxe ko. Ai pe mi shopi, heu kôe xo e no ne professora Lute, anéye professor Serginho, professor Arnaldo e demais iyénonjapa, ali itúkeovo ne eskola. Vépemopi itúkeovo îti porexó'ovi hána'iti, i ti te ne mo ukeâti xikóyoke. Vépemopea ihâke xi'íxa, Jesus Cristo. Amém. Em nome da Coelheira. Vamos aplaudir para o fechamento de sucesso, né? Deus abençoe a todos. Agradeço a coordenação que confiou a nossa pessoa e está ajudando aqui. Aínapo yákoe.